ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଭିତ୍ରିଆ, ଫ୍ରିଲାନ୍ସ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଷ୍ଟ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ର। ଆଜ୍ ଫେର୍ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ଆଇଛେଁ କିଛି ନୂଆ ସୂଚନା ନେଇକରି, କିଛି ନୂଆ ଖବର ନେଇକରି। ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍, ମୁଇଁ ସେ ସବୁ ଖବର ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ନେଇକରି ଆସି ସବୁବେଲେ, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣମାନେ ଜାନବା ନିହାତି ଜରୁରୀ ଏ, ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଅଧିକାର ବି ଏ ସବୁ କିଛି ସତ୍ ଜାନବାର୍। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଖବର ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ଜାନବା ନିହାତି ଜରୁରୀ, ସେଟା ମୁଖ୍ୟ ଧାରାର ମିଡ଼ିଆ ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ନେଇକିରି ନି ଆସେ। ଆମେ ବାଧ୍ୟ ହେଇକିରି, ଯେହେତୁ ମେନ୍ ଷ୍ଟ୍ରିମ୍ ମିଡ଼ିଆ ସେ ସବୁ ବିଷୟବସ୍ତୁକେ ଛାଡ଼ି ଦେସି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସେ ସବୁ ବିଷୟବସ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ନେଇକିରି ଆଏସି। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜି ବିଷୟବସ୍ତୁ ଯିବାର ଉପରେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣମାନେ ଥମ୍ବନେଲ୍‌ନୁ ତ ଜାନି ପକେଇଥିବେ। ଫିର୍ ବି ବିଷୟବସ୍ତୁ ଉପରେ ଯିବାରୁ ଆଗରୁ ଆପଣମାନେ ଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ପହଲା ଦେଖି ପକଉନ୍ତୁ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ଦେଖଲେ ତ। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ହଉଛେ ଆମର୍ ଅଞ୍ଚଳ ଥି ଯେନ୍ ପ୍ରଦୂଷଣ ବ୍ୟାପିଛେ, ସେତାର୍ ବିଷୟରେ ଭିଡ଼ିଓ ଆଏ। ଆଉ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଲୋକ୍ ଦେଖବାର୍ କଥା। ଆଉ ବିଶେଷ କରି ମାନେ ଯେନ୍ ମାନେ SH 10, ମାନେ ରାଜ୍ୟ ରାଜପଥ 10, ଯେନ୍ଟାକି ରାଉରକେଲାନୁ ଆପଣଙ୍କର ସମ୍ବଲପୁର ଯାଇଛେ, ସେ ରୋଡ୍ ଥି ଯିଏ ଯାତାୟାତ କରୁଛେ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସେମାନେ ଦେଖବାର୍ କଥା। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଓଡ଼ିଶାର ସବୁ ଲୋକ୍ ଦେଖବାର୍ କଥା, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଦେଶର ଲୋକ୍ ବି ଦେଖବାର୍ କଥା ଯେ ଏତ୍କି ପ୍ରଦୂଷଣ ଥି ଇନର୍ ଲୋକ୍ ରହୁଛନ୍ କେନ୍ତା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଯେତେବେଲେ ଶୀତ ମାସ ଆସୁଛେ, ଆମେ ଦେଶର ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ପ୍ରଦୂଷଣର ସ୍ତରଟା ବହୁତ ଖସି ଖସି ଯାଉଛେ, ଆଉ ଲୋକମାନେ ବହୁତ ପଲ୍ୟୁଟେଡ୍ ମାନେ ଆଟମୋସ୍ଫିୟର ଥି ରହୁଛନ୍ କହିକରି ମାନେ ଖବର ଆସୁଛେ। ଆପଣମାନେ ବିଭିନ୍ନ ମେନ୍ ଷ୍ଟ୍ରିମ୍ ମିଡ଼ିଆରେ ଦେଖୁଥିବେ। ଆପଣମାନେ ଦିଲ୍ଲୀର ଖବର ବି ସବୁବେଳେ ଦେଖୁଛନ୍ ଯେ ସବୁ ବରଷ କେନ୍ତା ସେନେ ପଲ୍ୟୁସନର ମାତ୍ରା ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଯାଉଛେ, ଆଉ ସେନେ କେନ୍ତା ଲୋକମାନଙ୍କର ମାନେ ଲାଇଫ୍ ସ୍ପାନ୍ କମି ଯାଉଛେ। ବିଭିନ୍ନ ଖବର କାଗଜରେ ବି ଦେଖୁଛନ୍, ମିଡ଼ିଆରେ ବି ଦେଖୁଛନ୍, ଆଉ ସେନର ପଲ୍ୟୁସନ୍ ସ୍ତର କମେଇ କାଜେ ବିଭିନ୍ନ ପଦକ୍ଷେପ ବି ମାନେ ସରକାର ନଉଛନ୍ କହିକିରି। ଆଉ ଆପଣ ଦେଖୁଥିବେ ଯେ ଗାଡ଼ି ବାବଦ ଥି ଯଦି ଆମେ କଥା ହେମା, BS4 ନୁ BS6, ଏଖେନ୍ BS7 ବି ମାନେ ସରକାର ଲାଗୁ କରବେ 2025 ଥି କହିକିରି ମାନେ ଯାହା କଳ୍ପନା ଜଳ୍ପନା ଚାଲିଛେ। ଆଉ ଡିଜେଲ ଇଞ୍ଜିନ୍ ବି ବନ୍ଦ ହେବା କହିକିରି ମାନେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଚାଲୁଛେ, ମାନେ BS7 ଯେତେବେଲେ ଲାଗୁ ହେଇଯିବା, ମାନେ ଭାରତ ଷ୍ଟେଜ୍ ମାନେ ଯେନ୍ଟାକି ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଆମର ପଲ୍ୟୁସନ୍‌ର ଗାଡ଼ି ଘୋଡ଼ାର ଲାଗି ପଲ୍ୟୁସନ୍ ନର୍ମସ ହେଲେ, ମାନେ ଏମିସନ୍ ନର୍ମସ ସେଟାକେ କୁହାଯିସି। ହେଲେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଇଟା ସବୁ କାଁଜେ ହଉଛେ? ଆମର ପଲ୍ୟୁସନ୍‌ର ସ୍ତରକେ ମାନେ ଗୁଟେ କାବୁ କରି କାଜେ, ଗୁଟେ ଭଲ୍ ଆଟମୋସ୍ଫିୟର ଲୋକମାନକେ ଦେଇ କାଜେ, ଗୁଟେ ଭଲ୍ ବାତାବରଣ ଲୋକମାନକେ ଦେଇ କାଜେ, ମାନେ ଶୁଦ୍ଧ ବାୟୁ ଯେନ୍ତା ଲୋକମାନେ ଗ୍ରହଣ କରବେ, ସେତାର ଉପାୟ କରାଯାଉଛେ। କିନ୍ତୁ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖଲେ, ସେଥିରେ ଆପଣକେ ଲାଗୁଛେ ଯେ ଆମର ଅଞ୍ଚଳ ଥି ମାନେ ପଲ୍ୟୁସନ୍‌ର ସ୍ତର କମ୍ ଅଛେ କହିକିରି? ଆପଣ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ସମ୍ବଲପୁର ଦେଖୁନ୍। ହେଥିର୍ ଲାଗି କହେଲି, ବିଶେଷ କରି ରାଉରକେଲାନୁ ସମ୍ବଲପୁର ଯେନ୍ ରାସ୍ତା ଯାଉଛେ, ଆପଣ ସେ ଯାଇକରି ଦେଖୁନ୍। ମାନେ ଆମର୍ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ଥି କେତେ ମାନେ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଅଛେ, ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଅଛେ, ସବୁ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍। ସେମାନେ କେନ୍ ସ୍ତର ଥି ବାୟୁ ପ୍ରଦୂଷଣ କରୁଛନ୍, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ। ଆଉ ଇଟା ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଦେଖେଇଛେଁ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଇଟା ଯେନ୍ଟାକି ପହଲା ଭୂଷଣ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଥିଲା, ମାନେ ଏଖେନ୍ ଯେନ୍ଟାକି JSW ଅଛେ, ଜିନ୍ଦଲ ଷ୍ଟିଲ୍ ଆଣ୍ଡ ପାୱାର ଅଛେ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ସେନେ କେନ୍ ସ୍ତରର ପଲ୍ୟୁସନ୍ ହଉଛେ, ଯେନ୍‌ମାନେ ବାଇକ୍‌ରେ ଜାନା ଆନା କରୁଛନ୍, ତାଙ୍କର କେନ୍ ପ୍ରକାର ମାନେ ସେମାନେ ସେ ଏୟାର ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍ ନିଜର ଶ୍ୱାସକ୍ରିୟା ମାଧ୍ୟମ ଥି, ଆପଣ ନିଜେ ଜାନି ପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ ଯେନ୍‌ମାନେ, ସେମାନେ ସେ ରୋଡ୍ ୟୁଜ୍ ଯଦି କରୁଛନ୍, ଯେନ୍‌ମାନେ ବାଇକ୍‌ରେ ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଭୁକ୍ତଭୋଗୀ ଆଏ। ଆପଣ ଯଦି କାର୍‌ରେ ବି ଯିବେ, ହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସେ ସବୁ ପଲ୍ୟୁସନ୍‌ର ଅସର ଆପଣଙ୍କର ଉପରେ ପଡ଼ବା। କାହିଁକି ଯେନ୍ ମାତ୍ରାରେ ଟ୍ରକ୍ ଚାଲୁଛେ, ଯେନ୍ ମାତ୍ରାରେ ଟ୍ରାଫିକ୍ ଜାମ୍ ହଉଛେ, ସେଟା ଗୋଟେ ଅନ୍ୟ କଥା। କିନ୍ତୁ ଯେନ୍ ମାତ୍ରାରେ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ହଉଛେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଯେ ସାମ୍ନା ଥି ଆପଣକେ ଗାଡ଼ି ନି ଦିଶେ, ଏନ୍ତା ପଲ୍ୟୁସନ୍। ଆପଣ ଦିନ ଯାଉଁ, ରାଏତ୍ ଯାଉଁ, ଯେନ୍ ସମୟ ଥି ଆପଣ ସେ ରାସ୍ତା ଅତିକ୍ରମ କରବେ, ଆପଣ ଦେଖବେ ଯେ ପଲ୍ୟୁସନ୍‌ର ମାତ୍ରା କେତେ। ହେଲେ ଆପଣକେ ଦିଶୁଛେ, ମତେ ଦିଶୁଛେ, ବେଲେ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ବୋର୍ଡକେ କାଁଜେ ନି ଦିଶବାର୍? ପଲ୍ୟୁସନ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ବୋର୍ଡକେ କାଁଜେ ନି ଦିଶବାର୍? ରାଜ୍ୟ ସରକାରକେ କାଁଜେ ନି ଦିଶବାର୍? କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରକେ କାଁଜେ ନି ଦିଶବାର୍? କି ମାନେ ସେନ ସାଧାରଣ ଲୋକ୍‌ମାନକେ କାଁଜେ ନି ଦିଶବାର୍? ଯେନ୍ ମାନେ ସ୍ଥାନୀୟ MLA ମାନକେ କାଁଜେ ନି ଦିଶବାର୍? ଆମର ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର MLA ମାନକେ କାଁଜେ ନି ଦିଶବାର୍? ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ MLA ମାନେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କରୁଛନ୍ ବିଧାନସଭାରେ, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ମାନେ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଛନ୍ ଆପଣଙ୍କର ସାଂସଦମାନେ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟରେ। କିନ୍ତୁ ଆମର ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାରେ ଇ ପ୍ରକାର ପଲ୍ୟୁସନ୍ ଅଛେ କହିକିରି କେହି କେଭେ କହେଲେ ନ? ଇ ପ୍ରକାର ଯେନ୍ ଜିନ୍ଦଲ ପାୱାର ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟିଲ୍, ଯେନ୍ JSW କହେଲି, ସେ ଏନ୍ତା ପଲ୍ୟୁସନ୍ କରୁଛେ କହିକିରି କେହି କେବେ ପ୍ରଶ୍ନ କରଲେ ନ? ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆହୁରି ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଅଛେ। ଆପଣ ଶ୍ୟାମ DRI କହୁନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ସରକାର ଆରମ୍ଭ ହେଲା କି ଅନେକ କଥା ଉଠଲା ଯେ ମାନେ ହୀରାକୁଦର ମାନେ ପାଏନ୍ ନେଇକରି ବେନିୟମ ଭାବେ ୟୁଜ୍ କରୁଛେ କହିକିରି, କିନ୍ତୁ ଏଖେନ୍ ସେ ସବୁ ଘଟଣା କାହିଁ ଗଲା? ଏଖେନ୍ ସମସ୍ତେ କାଁଜେ ଚୁପ୍ ଅଛନ୍? ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ବରଷ ପରେ ବରଷ ବିତୁଛେ, ପଲ୍ୟୁସନ୍ ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଯାଉଛେ। ଆଉ ମାନେ ବେଲଗାମ ହିସାବରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ଲାଣ୍ଟମାନେ ପଲ୍ୟୁସନ୍ କରୁଛନ୍, ଫିର୍ ଭି ତାଙ୍କେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କରି କାଜେ କେହି ନିନ। ଭାବୁନ୍, ପଲ୍ୟୁସନ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ବୋର୍ଡ କରୁଛେ କାଣା? ଷ୍ଟେଟ୍ ଶାଖା କାଣା କରୁଛେ? ଆପଣଙ୍କର ରିଜନାଲ ଟିମ୍ ଯେନ୍ଟା ରାଉରକେଲା ଥି ଅଛନ୍, ରାଉରକେଲାରେ ସେ କରୁଛନ୍ କାଣା? କି ଭୁବନେଶ୍ୱର ନେ ଯେନ୍ ଅଛନ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ପଲ୍ୟୁସନ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ବୋର୍ଡ, ସେମାନେ କରୁଛନ୍ କାଣା? କାଣା କାହାରି ନଜର ଥି ନି ବସବାର୍, ଯେ କେହି ଦେଖି ନି ପାରବାର୍ ଯେ ଇ ଯେନ୍ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଦେଖୁନ୍, ସମ୍ବଲପୁର ଦେଖୁନ୍, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଦେଖୁନ୍, ଇ ପ୍ରକାର ପଲ୍ୟୁସନ୍‌ର ସ୍ତର ବଢ଼ି ଯାଇଛେ କହିକିରି? ଚିନ୍ତା କରୁନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମକେ କେନ୍ତା ବିଷର ବଳୟ ଭିତରେ ସେମାନେ ରଖିଦେଇଛନ୍। ଚିନ୍ତା କରୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଲାଇଫ୍ ସ୍ପାନ୍ କେତେ ହେବା? ଆପଣଙ୍କର ଟ୍ୟାକ୍ସ ଯେନ୍ ହିସାବରେ ନଉଛନ୍, ଲୋକର ଅଣ୍ଟା ଭାଙ୍ଗିଗଲାନ। ସରକାର ଯେନ୍ ହିସାବରେ ଟ୍ୟାକ୍ସ ନଉଛନ୍, ତାର୍ ବଦଲ ଥି କାଣା ଦଉଛନ୍ ଆମକେ? ଇ ପ୍ରକାର ଇ ବିଷ ବାଲା ଆଟମୋସ୍ଫିୟର ଦଉଛନ୍। ମତେ ତ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଲାଗୁଛେ ଯେ ଏନ ସାଧାରଣ ଲୋକ ବି ଚୁପ୍ ଅଛନ୍। ମତେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଲାଗୁଛେ ଯେ ସମସ୍ତ ପ୍ରଶାସନ ବି ଚୁପ୍ ଅଛେ। ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ଚୁପ୍, ସମ୍ବଲପୁର ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ଚୁପ୍, ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆମର ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ଚୁପ୍। ଆରେ ଭାଇ, ସେମାନଙ୍କର କିଛି ମତଲବ ଅଛେ ଚୁପ୍ ଅଛନ୍ କହିକିରି, ସରକାରର କିଛି ମତଲବ ଅଛେ ଚୁପ୍ ଅଛନ୍ କହିକିରି, କିନ୍ତୁ ଆପଣ ମୁଇଁ କାଁଜେ ଚୁପ୍ ଅଛୁଁ? ଆମେ ସେ ପ୍ରକାର ପବନକେ ଗ୍ରହଣ କରୁଛୁଁ। ଆମର ଘରର ଲୋକ ଯାଉଛନ୍ ସେ ରାସ୍ତାରେ, ସେମାନେ ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍। ଯେନ୍ମାନେ ବସ୍‌ରେ ଯାଉଛନ୍, ସେମାନେ ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍। ଭାବୁନ୍ ଆପଣ, କେନ୍ ପ୍ରକାର ବିଷ, ମାନେ ଯେନ୍ଟାକି ପ୍ରଦୂଷଣ ପୁରା ହେଇଯାଇଛେ ଯେନ୍ ପବନ। ଆପଣ ସେ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଆଡ଼େ ଯାଉଛନ୍, ଯଦି କେହି ଡିନାଏ କରୁଛନ୍ ହେଲେ କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ କହୁନ୍। ହେଲେ ବି ସମସ୍ତେ କାଁଜେ ଚୁପ୍ ଅଛନ୍? ଝାରସୁଗୁଡ଼ାର ଲୋକ କାଁଜେ ଚୁପ୍ ଅଛନ୍? ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ର ଲୋକ କାଁଜେ ଚୁପ୍ ଅଛନ୍? ସେଟା ସମ୍ବଲପୁର ଜିଲ୍ଲାରେ ସେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଅଛେ, ଜେଏସଡବ୍ଲ୍ୟୁ, ଆଉ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ବି ଯେନ୍ଟା ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ରେ ଅଛେ, ସେମାନର ପ୍ରଦୂଷଣର କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ହିଁ ନିନ। କିନ୍ତୁ ପଲ୍ୟୁସନ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ବୋର୍ଡ଼ ମାନେ ଚୁପ୍ ଅଛେ। ଚିନ୍ତା କରୁନ୍, ସୋଚ୍ ଥି କାଁଜେ ଚୁପ୍ ରହେବେ? ଜରୁର ସେମାନେ ଟେବୁଲ ତଲର ମାନେ ପଇସା କାରବାର ହଉଛେ। ପିସି ସିସି ଥି ମାନେ ଆପଣଙ୍କର ଜୀବନକେ ସେମାନେ ବଲି ଦେଇ ଦେଇଛନ୍। ପଲ୍ୟୁସନ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ବୋର୍ଡ଼ କହୁନ୍ କି ଆପଣଙ୍କର ସରକାର କହୁନ୍ କି ସ୍ଥାନୀୟ ମାନେ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ କହୁନ୍ କି ଆପଣଙ୍କର ନେତା, ଏମଏଲଏ, ମନ୍ତ୍ରୀ, ସମସ୍ତେ ବିକ୍ରି ହେଇଯାଉଛନ୍ ଇମାନଙ୍କର ପ୍ଲାଣ୍ଟ ବାଲା ମାନଙ୍କର। ଚିନ୍ତା କରୁନ୍, ମାନେ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟିଂ କରୁଛନ୍ ସେ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ମାନଙ୍କର, ସେନୁ କଟ୍ ନଉଛନ୍, ପିସି ନଉଛନ୍ ପର୍ ଟନ୍ ହିସାବରେ। କୋଇଲା ହଉ କି ଆପଣଙ୍କର ଆଇରନ୍ ହଉ, ସେନୁ ପର୍ ଟନ୍ ହିସାବରେ ସେମାନେ ପିସି ନେଇଯାଉଛନ୍ ଆଉ ତାଙ୍କର ଲୋକ ସେ କାରବାର କରୁଛନ୍। କିନ୍ତୁ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ସହି କାଜେ କାହାକେ ପଡୁଛେ? ଆପଣକେ ଆଉ ମତେ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ସହି ପଡୁଛେ। ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଯେନ୍ମାନେ ପିସି ନଉଛନ୍, ତାଙ୍କର ପରିବାର ଲୋକକେ ବି ପଲ୍ୟୁସନ୍ ସହି ପଡୁଛେ। ଭାବୁନ୍ ଆପଣ, ଏଇ ବିଷ ବାଲା ଏୟାର ନେଇକିରି ପଇସା କମାଲେ କାଏଁ ଲାଭ? ଆମେ ଇନେ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଲୋକ ଏତ୍କି ପଲ୍ୟୁସନ୍ ସହେମା ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଉ ସେ ଦୁସରା ଲୋକ ସେନୁ ପଇସା କମାବେ, ଆଉ ଦୁସରା ମାନେ ଦେଶ ସାରା ଲୋକ ନେକେ ରୟାଲଟି ଯିବା, ପୂର୍ବ ଓଡ଼ିଶାକେ ରୟାଲଟି ଯିବା। କିନ୍ତୁ ଏତ୍କି ଖରାପ ଆଟମୋସ୍ଫିୟର ଦିଲ୍ଲୀ ବାଗିର୍ ନୁ, ଦିଲ୍ଲୀ ନୁ ବି ଏତ୍କା ଆଟମୋସ୍ଫିୟର ଖରାପ ଅଛେ ମୁଇଁ କହେବି। ସେନର୍ ପବନକେ ଆମେ ଖାଏମା, ଆମେ ନେମା ଶ୍ୱାସ ମାଧ୍ୟମରେ। ଚିନ୍ତା କରୁନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, କେନ୍ ପ୍ରକାର ଆମକେ ଠକୁଛନ୍, କେନ୍ ପ୍ରକାର ଆମକେ ମାନେ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଲୋକକେ ମାନେ ସେଟା ଗୁଟେ ଯେନ୍ତା କି ଆପଣଙ୍କର ରିସର୍ଚ୍ଚ ସେଣ୍ଟର ଥି ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମୂଷାକେ ଯେନ୍ତା ପରୀକ୍ଷା ନିରୀକ୍ଷା ଲାଗି ଲଗାଯାଇସି, ତାଙ୍କର ଜୀବନକେ ବାଜି ଲଗାଯାଇସି। ଯଦି ନୂଆ ମେଡ଼ିସିନ ହେଲା କି କାଣା, ଯଦି ନୂଆ ଆବିଷ୍କାର ହେଲା, ଉଦ୍ଭାବନ ହେଲା, ଯଦି ନୂଆ ଜିନିଷ ମେଡ଼ିସିନ କିଛି ବାହାରୁଛେ ବେଲେ ସେତେବେଲେ ଗିନିପିଗ୍ ଗୁରାକେ ରଖାହେସି, ମୂଷା ଗୁରାକେ, ସେ ଗୁରାକେ ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ୍ ଦିଆହେସି, ତାଙ୍କର୍ ନେ ପ୍ରଭାବ ଦେଖାଯିସି, ମେଡ଼ିସିନର ପ୍ରଭାବ। ହେନ୍ତା ସରକାର ହୁଏତ ଆମକେ ସେ ପ୍ରକାର ମୂଷା ଭାବୁଛନ୍। ଆଉ ଇ ଆଟମୋସ୍ଫିୟର ଥି ଲୋକ ବଞ୍ଚି ପାରୁଛନ୍ କି ନି, ସେଟା ସେମାନେ ପରୀକ୍ଷା ନିରୀକ୍ଷା କରିକିରି ଦେଖୁଛନ୍। ଚିନ୍ତା କରୁନ୍, ସେ ଏରିଆ ଥି ଯେନ୍ ଲୋକ ରହୁଛନ୍, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା, ସମ୍ବଲପୁର, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, ସେନର୍ ଲୋକର ଜୀବନଟା କାଏଁ ଜୀବନ ନୁହେଁ? ସେନର୍ ଲୋକର ଜୀବନର ମୂଲ୍ୟ କିଛି ନିନ? ବିଜେଡି ସରକାରରେ ବି ସେଇଟା ହଉଥିଲା, ବିଜେପି ସରକାରରେ ବି ସେଇଟା ହଉଛେ। ହେଲେ ଫରକ କାଣା ରହେଲା? ଆପଣ ତ ହେଇ ବିଷ ପବନ ନଉଥିଲେ, ଆଜ୍ ବି ବିଷ ପବନ ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍। ଚିନ୍ତା କରୁନ୍, ଆଉ ଖାଲି କୋଶଲ ରାଜ୍ୟ, ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଅସ୍ମିତା, ଓଡ଼ିଶାର ଅସ୍ମିତା କହେଲେ କାଁ ହେବା? ଆପଣକେ ଶୁଦ୍ଧ ପାନୀୟ ଜଳ ଦେଇକିରି ଦେଖୁନ୍। ଆପଣକେ ଯେନ୍ ଶୁଦ୍ଧ ପାନୀୟ ଜଳ ସରକାର ସବୁବେଳେ ଡିଣ୍ଡିମ ପିଟୁଛନ୍ ନା, ଶୁଦ୍ଧ ଏୟାର ଦେଇ ପାରବେ କାଁ? ଇ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକେ ଚାହେଁଲେ ସରକାର ଦିନେ ଥି ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା। ଗୁଟେ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଚାହେଁଲେ ଗୁଟେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଦିନେ ଥି ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା। କିନ୍ତୁ କୌଣସି ଜିଲ୍ଲାପାଳର ଇ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ସାହସ ଅଛେ, ମାନେ ଇ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ାର ଉପରେ ମାନେ ନକେଲ କସବାର, ତାଙ୍କର ଉପରେ ମାନେ କଡ଼ା ପଦକ୍ଷେପ ନେବା? ଆରେ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ତ ଛାଡ଼ ଦଉନ୍ ତ, ଏମପି, ଏମଏଲଏର ଦମ ଅଛେ କାଁ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ବିଧାନସଭାରେ ସେମାନେ ଯାଇକରି ମୁହଁ ଖୋଲବେ ଇ ସବୁ ପ୍ଲାଣ୍ଟର ମାନେ ଏଗେନଷ୍ଟରେ, ଯେ ମାନେ ଏତ୍କି ପଲ୍ୟୁସନ୍ ବଢ଼ଉଛନ୍? ମୁଇଁ ନି କହେବାର୍ ଯେ ମାନେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକେ ବନ୍ଦ କରିଦିଅ, କିନ୍ତୁ ମାନେ ପଲ୍ୟୁସନ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କର। ସେଥିର୍ ଲାଗି ବିଭିନ୍ନ ସରଞ୍ଜାମ ଆଉଛେ, ବିଭିନ୍ନ ୟୁନିଟ୍ ଆଉଛେ, ମେସିନ୍ ଆଉଛେ। କିନ୍ତୁ ସେ ମେସିନ୍ ଲଗାଲେ ତ ତାଙ୍କର ଲାଭ କମିଯିବା ନା। କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଜୀବନ ଯାଉ, ସେମାନେ ସେ ଯେନ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟରେ କାମ କରୁଛନ୍, ସେ ଲେବର ବି ମାନେ ସେ ପବନ ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍, ତାଙ୍କର ଲାଗି ବି କେହି ନି କାନ୍ଦବାର୍, ତାଙ୍କର ଲେବର ନେତା। ଆମେ ସାଧାରଣ ଲୋକ ବି ଯେନ୍ ଏରିଆ ଥି ରହୁଛୁଁ ୟା ଯାତାୟାତ କରୁଛୁଁ, ଆମେ ବି ସେ ବିଷ ପବନ ଗ୍ରହଣ କରୁଛୁଁ, ଆମର୍ ଲାଗି ବି କେହି ନି କାନ୍ଦବାର୍। ପିସି ଖାଏବାର୍ ଲୋକ ଆପଣଙ୍କର ଏମଏଲଏ, ମନ୍ତ୍ରୀ, ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ସମସ୍ତେ ପିସି ଖାଉଛନ୍, ଆଉ ଆପଣକେ ସେ ପରୀକ୍ଷାଗାରର ମାନେ ଗୁଟେ ମୂଷା ହିସାବରେ ସେମାନେ ଟ୍ରିଟ୍ କରୁଛନ୍। ଏଖେନ୍ ବି ସମୟ ଅଛେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆପଣ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଲୋକ ଜାଗି ଯାଉନ୍। ଆଉ ଇ ପ୍ରକାର ଯେନ୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ମାନେ, ପ୍ଲାଣ୍ଟ ମାନେ ଯେନ୍ ପ୍ରଦୂଷଣ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ ନି କରବାର୍, ଆଉ ଇ ବିଷ ଢାଲି ଦଉଛନ୍ ଆଟମୋସ୍ଫିୟର ସେ, ତାଙ୍କର ଉପରେ ପଦକ୍ଷେପ ନେଇକେ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଏମପି, ଏମଏଲଏ, ପ୍ରଶାସନ ଉପରେ ଚାପ ପ୍ରୟୋଗ କରୁନ୍। ହେଲେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପିଢ଼ି ଆମର୍ ହୁଏତ ମାନେ ଭଲ୍ ଆଟମୋସ୍ଫିୟର ଥି ରହିପାରବା। ଆଜ୍ ଏତ୍କି କହେବି, ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍। ଆଉ ଓଡ଼ିଶା ସାରା ଯେତ୍କି ବି ଆପଣଙ୍କର ଚିହ୍ନା ପରିଚୟ ଲୋକ ଅଛନ୍, ଯେନ୍ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍, ତାଙ୍କେ ଭିଡ଼ିଓକେ ସେୟାର କରୁନ୍। Video link, YouTube link, Facebook linkକେ ହ୍ୱାଟସଆପ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ସେୟାର କରୁନ୍, ଯେ ଆମେ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, ସମ୍ବଲପୁର, ଆପଣଙ୍କର ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାର ଲୋକ କେନ୍ ପ୍ରକାର ବିଷ ବଳୟ ଭିତରେ ରହୁଛୁଁ, ସରକାରର କାନେ ବାଜବାର କଥା ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ଆଉ ଇଟା ଆପଣଙ୍କର ଦାୟିତ୍ୱ ଆଏ ଯେ ଶୁଦ୍ଧ ଆଟମୋସ୍ଫିୟର ଆଗାମୀ ପିଢ଼ିକେ ଦେବାର୍। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜ୍ ଏତ୍କି କହେବି। ଫେର୍ କହେବି, ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ହେଲେ ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଯେନ୍ ଜଏନ୍ ବଟନ୍ ଅଛେ, ତାକେ ଦବଉନ୍। ଆଉ ଯଦି ସପୋର୍ଟ କରିକେ ଚାହୁଁଛନ୍, ହେଲେ ଯେନ୍ ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଅଛେ, ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଭିତ୍ରିଆ ଅଫିସିଆଲ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ନିଜେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଦୁସରାକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକେ କହୁନ୍। ଫେର୍ କହେବି, ନିର୍ଭୀକ ଭାବରେ, ନିରପେକ୍ଷ ଭାବରେ, ଯିଏ ଯଦି ନିୟମର ଉଲ୍ଲଙ୍ଘନ କରବା, ମୁଇଁ ତାର୍ ପର୍ଦ୍ଦାଫାଶ କରିବି, ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ସବୁ ଖବର ନେଇକରି ଆଇବି। ଆଜ୍ ଏତ୍କି କହେବି। ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଭିତ୍ରିଆ, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼।